ကစၢ်အသး, ယသးယသုတမၤ, ယမ့ၢ်ယဲ နတၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ယတၢ်အဲၣ်ယပာ်လီၤယဲ နခီၣ်ထံးအံၤလၢပှဲၤ, ဒီးအညၣ်အံၤန့ၣ်လီၤဆီ ကဲက့ၤနပှဲၤ မ်သုဘၣ်မုာ်ထီဘိတက့ၢ်. တနံၤအံၤ မ့ၢ်ဝဲလါအီးကထိဘၢၣ် ထီၣ် 22 သီ, 2023 ဒီး ပကမၤလိသကိးလံာ်ဝံဟိၤၡ့ အဆၢဒိၣ် 10 ဆၢဖိ 1 ပၢၢ်လၢ 15 လီၤ. အဆိပဃ့ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ. တီဝဲလိၤဝဲစီဆှံ, တသန့ၤသးလၢပှၤနီတဂၤ, မုၢ်ဂၤထွံၣ် ပၢ်သးဘိစီဆှံယွၤပကစၢ်ဧၢ, နမ့ၢ်ပယွၤပကစၢ်ဒီး ပစီၤပၤလီၤ. နအံးထွဲကွၢ်ထွဲပှၤ, နပၢနဆှၢပှၤ, နဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, နအိၣ်ဒီးပှၤ, နကဟုကယာ်ပှၤ, နလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီပှၤ, နတိစၢၤမၤစၢၤပှၤ, နမၤဘျါပှၤ, နမၤပူၤမၤဖျဲးပှၤ, တၢ်ဘျုးလီၤ. ကတီၢ်ဒီးနၣ်ရံၣ် ပအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤသးလၢ ပကမၤလိကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ ပကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, တၢ်သးဖး, တၢ်သးဆး, တၢ်ကူၣ်သ့, ပကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ, ပကအိၣ်မူ ဒ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်အသးအသိးဒီး ပသုတမၤကမၣ်ဘၣ်ကစၢ်တဂ့ၤကသ့. ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤတဂၤဘၣ်တဂၤ, ပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိ, ဒူၣ်ထၢဒူသဝီ, တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိ, ထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ, ထံဆၢကီၢ်ဆၢ, ထံဂုၤကီၢ်ဂၤ, သုးမုၢ်သံၣ်ဘိ, ပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ကစၢ်ကွၢ်က့ၤပှၤ, ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤခဲလၢာ် ခရံာ်စၢ်မံၤအဃိတက့ၢ်, ပၢ်ယွၤဧၢ, အၤမ့ၣ်. ဝံဟိၤၡ့ အဆၢဒိၣ် 10 ဆၢဖိ 1 ပၢၢ်လၢ 15, အတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်ဒ်ခ့ခါကျိာ်ဟ့ၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်န့ၣ် ခံဘီလီၤ. တၢတဘီန့ၣ် ဝံကတိၤတၢ်ဘၣ်ထွဲဒီးကီၢ်အံၣ်စရ့လး, ဒီးခံမံၤတမံၤန့ၣ် ယွၤကတိၤဖျါထီၣ်တၢ်စံၣ်ညီၣ်လၢကီၢ်အံၣ်စရ့လးအဖီခိၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝံဟ့ၣ်ပလီၢ် ကီၢ်အံၣ်စရ့လး ဒီးကစၢ်ယွၤပာ်ဖျါထီၣ်အတၢ်စံၣ်ညီၣ် လၢအံၣ်စရ့လးအဖီခိၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. လၢ Word Biblical Commentary ညါပှၤန့ၣ် ဟ့ၣ်ဒံးဃာ်ဝဲ တၢ်ဂ့ၢ်ဖးဒိၣ်အီၤန့ၣ် ခံမံၤန့ၣ်, တၢ်ဂ့ၢ်ဖးဒိၣ် တၢတမံၤအီၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် The End of Cults, King and Capital အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်အတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါဒၣ်ဝဲ, အဝဲအံၤန့ၣ် မၤလုၢ်ထီၣ်ပာ်ထီၣ်တၢ် ဆူတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ် မၤတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်, ဒီးအဝဲ တၢ်ဝဲန့ၣ်ကကတၢၢ်ကွံာ်, စီၤပၤကကတၢၢ်ကွံာ်, ဒီးဝ့ၢ် ဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဝ့ၢ် ခိၣ်အန့ၣ် ကကတၢၢ်ကွံာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် လၢအဝဲဖီခိၣ်န့ၣ် နီၤလီၤဒၣ် increasing of cultic sin to be destroyed, အဝဲသ့ၣ်အတၢ်မၤအါထီၣ် အလုၢ်အလၢ်ထူသနူ အတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ အတၢ်ဒဲးဘးအံၤန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤကွံာ်အီၤလီၤ. Royal and religious sin, စီၤလိၤစီၤပၤဒီးတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါအတၢ်ဒဲးဘး to be exiled, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်တၢ်စိာ်မၢကဲကုၢ်အီၤလီၤ. ဒီးသၢခါတခါန့ၣ် တဲဒၣ်လၢ disgraceful disobedient sin, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်တဒိကနၣ်တၢ် လၢအတခီပညီ တပာ်ဒိၣ်ပာ်ကဲကစၢ်ယွၤ တအိၣ်ဒီးအသူးအသ့ၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤက့ၤအီၤလီၤ. Destruction, desolation, death, အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဒဲးဘးလၢအတဒိကနၣ်တၢ်ဝဲန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤကွံာ်အီၤ, ကအိၣ်သယုၢ်ဝဲဒီး ကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီးတၢ်သံန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်နီၤဖးဖးဒိၣ်ခံမံၤတမံၤအံၤန့ၣ် War against wicked one, အခီပညီန့ၣ် တၢ်ဒဲးဘးထီဒါ ပှၤအၢပှၤသီတဂၤအံၤန့ၣ်လီၤ. အဆၢဖိ 9 ပၢၢ်လၢ 15 လီၤ. အဝဲနီၤဖးလီၤဝဲဒၣ် war punishment for iniquity, အဝဲန့ၣ် တၢ်ဒဲးဘးအံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်စံၣ်ညီၣ်လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤလီၤ. War punishment for iniquity, punishment for misuse of calling, ကစၢ်ယွၤကစံၣ်ညီၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်တၢ်ကိးအီၤန့ၣ် တပာ်ဒိၣ်ပာ်ကဲဘၣ်. Past and present abuse of potential, လၢအပူၤကွံာ် ကစၢ်ယွၤဃုထၢထီၣ် ကစၢ်ယွၤကိးအီၤ, ဒီးခဲအံၤ အဝဲသ့ၣ်အတၢ်သ့မ့ၢ်တၢ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တပာ်ဒိၣ်ပာ်ကဲဝဲအဃိသတးန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်တၢ်စံၣ်ညီၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံတခါန့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် resulting punishment, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်စံၣ်ညီၣ်အစၢ အဝဲန့ၣ်အိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. ပဝဲလၢပမၤလိသကိးအီၤန့ၣ်န့ၣ် ပမၤတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်ဒ်အမ့ၢ် ထံအၢကူၣ်ဘၣ်အီၣ်ဘျံးဘျၣ်, အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ထံၣ်လၢအအၢကူၣ်တၢ်ဒဲးဘး, ဒီးအီၣ်တၢ်ကဘျံးကဘျၣ် ဃုယွၤ စူၤတီ နံၣ်လါဘၣ်, အဃိန့ၣ် နကဘၣ်ဟဲက့ၤဆူကစၢ်ယွၤ, နကဘၣ်အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်တၢ်စူၤ အကတီၢ် အနံၣ်အလါဘၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး နကဘၣ်ထံၣ်လီၤက့ၤနတၢ်အၢ, နကူၣ်တၢ်ဒဲးဘး တၢ်အီၣ်ကဘျံးအီၣ်ကဘျၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး နကဘၣ်ဃုက့ၤယွၤ အနံၣ်အလါဘၣ်, ဒီးတၢ်စူၤ တၢ်တီတၢ်လိၤအတၢ်အံၤန့ၣ် ကစူၤလီၤဝဲဒၣ် လၢကီၢ်တဘ့ၣ်အပူၤအဂီၢ်အံၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကလုၢ်ထူအံၤန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဖဲအဆၢဖိ 12 လီၤ. ဖှံတၢ်လၢသုဂီၢ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖှံတၢ်ထဲလၢတၢ်အၢတၢ်သီ တၢ်တတီတလိၤ တၢ်ကဘျံးကဘျၣ် ဒီးတၢ်လဲၤသဒၣ် တၢ်တဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအဃိသတးန့ၣ် တဲဒၣ်လၢ ဖှံတၢ်လၢသုဂီၢ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤ, ကူၣ်တၢ်လၢတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, ကကူၣ်က့ၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်လၢပှၤထဲၣ်တ့ၢ်အီၤတက့ၢ်. ပှၤမ့ၢ်ထူစံာ်န့ၣ် ဂၢန့ၣ် အဆိကတၢၢ်န့ၣ် ပှၤထူအီၤလၢထဲၣ်တူန့ၣ်, ထဲၣ်တူအီၤန့ၣ် အဝဲလဲၤတကျိၤတကျိၤဒီး မၤသ့ၣ်ဖးဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် ယိာ်တစဲး ဒိၣ်တစဲး, အဝဲန့ၣ်နဘၣ်မၤလီၤကလဲက့ၤအီၤလၢ အခီပညီ ထဲၣ်ထူတၢ် နဘၣ်မၤလီၤကလဲထိၣ်တူဖိယဲန့ၣ်, ထိၣ်တူလၢအမဲအိၣ်အါဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်ဒီး နထူတၢ်ဝံၤန့ၣ်ဒီး နဘၣ်မၤလီၤကလဲ, မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်လၢပှၤထဲၣ်တ့ၢ်အီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, သုဃုယွၤတုၤ အဟဲဒုးစူၤဘၣ်သုလၢတၢ်တီတၢ်လိၤန့ၣ် အမုၢ်အလါဘၣ်လံ. အဃိသတး ဃုယွၤစူၤတီ ကစၢ်ယွၤကဒုးစူၤလီၤက့ၤတၢ်တီတၢ်လိၤ အနံၣ်အလါန့ၣ် ဘၣ်လံဝဲန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပှၤအံၣ်စရ့လးဖိ လဲၤတၢ်လၢတၢ်အၢတၢ်သီအကျဲန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤသး ကဘၣ်ဖှံလီၤက့ၤတၢ်တီတၢ်လိၤ ကဘၣ်ကူးက့ၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ် ဒီးကဒုးစူၤလီၤက့ၤ တၢ်တီတၢ်လိၤအတၢ်စူၤ အဝဲအံၤလၢ ကီၢ်အဂီၢ်န့ၣ် အဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံန့ၣ်လီၤ. အဝဲတၢ်ကလုၢ်ထူလီၤ. တၢ်ကတိၤလၢညါန့ၣ် မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်လၢပှၤထဲၣ်တ့ၢ်အီၤတက့ၢ်. Break up your fallow. အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပှၤထဲၣ်တ့ၢ်အီၤန့ၣ် နကဘၣ်မၤလီၤသဘှံးက့ၤအီၤလီၤ. အခီပညီန့ၣ် ပမိၢ်ပပၢ်ယဲန့ၣ် သူၣ်လီၤန့ၢ်ပှၤ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်, ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် ညါပှဲၤန့ၣ် ပအိၣ်ဒီး တၢ်မၤလိက့ၤကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ Sunday School တၢ်သူၣ်ဝံၣ်သးဆၢ ပမၤလီၤကလဲက့ၤ တၢ်လၢပမိၢ်ပပၢ်ဖံဖုမၤတ့ၢ်ဃာ်ဝဲ, မ့ၢ်လီၤကလဲအီၤန့ၣ် အဝဲနဖှံလီၤတၢ်ချံဒီးတၢ်ချံန့ၣ်မဲထီၣ်လီၤ. နမၤလၢ အလိၣ်ဒိၣ်ယဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ချံလၢနဖှံလီၤယဲန့ၣ် ဖျိးကဒံဖျိးကဒါကွံာ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်ဒီး မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်လၢပှၤထဲၣ်တ့ၢ်အီၤတက့ၢ်. အခီပညီန့ၣ် ပှၤထဲၣ်တ့ၢ်ဃာ်န့ၢ်ပှၤ ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ အဝဲန့ၣ်န့ၣ် သရၣ်မ့ၢ်စံၣ် ဒီးသရၣ်ကွၢ်လၢ်ယဲန့ၣ် အဝဲထုးထီၣ်က့ၤလၢပှၤကညီကျိာ် မၤအိၣ်ထီၣ်က့ၤ ပလံာ်ပလဲၢ်ယဲန့ၣ် အဝဲပှၤထဲၣ်တ့ၢ်ဃာ်ပှၤလီၤ. ပကဘၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤ တၢ်ကွဲးသ့ၣ်တဖၣ် လံာ်လဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ် လံာ်စီဆှံန့ၣ် ပကဘၣ်မၤလိမၤလီၤကလဲက့ၤအီၤ ဒ်သိးကကဲထီၣ်က့ၤသးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ ကစၢ်ယွၤ တၢ်သူၣ်ဝံၣ်သးဆၢန့ၣ် လံာ်သးဝံၣ်စၢ်ဝဲန့ၣ် ပှၤထဲၣ်တ့ၢ်ဃာ်န့ၢ်ပှၤ အိၣ်ဒီးတၢ်သးဝံၣ်အနီၣ်ဂံၢ် တၢ်သးဝံၣ်အခိၣ်တီ တၢ်သးဝံၣ်အဆၢဖိ ဒီးတၢ်သးဝံၣ်အဖျၢၣ်အနိး အနိးအထီၣ်အလီၤယဲန့ၣ် အဝဲယဲန့ၣ် ပှၤထဲၣ်တ့ၢ်ဃာ်န့ၢ်ပှၤ ဒီးပကဘၣ်သူၣ်ဝံၣ်သးဆၢမၤလၤကပီၤ ကစၢ်ယွၤဒီး ကစၢ်ယွၤ တၢ်သူၣ်ဝံၣ်သးဆၢန့ၣ် ကဘၣ်လီၤနုာ်က့ၤဆူ ပသးညါပူၤန့ၣ် မၤလီၤကလဲတဘျီဃီဒီး လီၤနုာ်ဆူ ပသး ပတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမး ပတၢ်အိၣ်မူ ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဒီး ကဒုးမဲထီၣ်က့ၤတၢ်သူတၢ်သၣ်ဒီး ပကကူးက့ၤ ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢညါလီၤ. တၢ်မၤလိတၢ်တမံၤအံၤန့ၣ် ရ့လးန့ၣ် အဝဲအံၣ်စရ့လး ပံးမုၢ်သၣ်အါသၣ်ထီၣ် တ့ဂ့ၤတၢ်ဂီၤမၤလီၤပှီၢ်, တၢ်လၢအံၣ်စရ့လးစပံးမုၢ်န့ၣ် အဝဲသၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အါအါဂီၢ်ဂီၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်က့ တမၤလၤကပီၤကစၢ်ယွၤဘၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တ့ဝဲဒၣ်တၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်မၤလီၤပှီၢ်အီၤအံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဖဲအဆၢဖိတၢဒီးအဆၢဖိခံလီၤ. အံၣ်စရ့လးမ့ၢ်စပံးမုၢ်လၢအဒ့ထီၣ်အါအါကလဲာ်လီၤ. တၢ်မုၢ်ဆၢန့ၣ် ဒ်သိးကသၣ်ထီၣ်အါန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဘၣ်စိာ်တဲာ်န့ၢ်အစီၣ်ဖိ, ဒီးအဝဲန့ၣ် အဒ့ဖးဒ့လီၤဒီး အဒ့ယဲန့ၣ် အတြၢ်ယဲန့ၣ် အါဒီးအဝဲသၣ်ထီၣ်ဝဲအါကလဲာ်လီၤဒီး အံၣ်စရ့လးမ့ၢ်စပံးမုၢ်လၢအဒ့ထီၣ်အါကလဲာ်လီၤ. သၣ်ထီၣ်တၤသၣ်လီၤ. ဒ်အတၤသၣ်ဂီၢ်မုၢ်အါကလဲာ်အသိးန့ၣ် မၤအါထီၣ်အတၢ်လုၢ်လီၢ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်အံၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဒုးသူထီၣ်သၣ်ထီၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အံၤန့ၣ် အခီပညီန့ၣ် တသန့ၤအသးလၢကစၢ်ယွၤဒီး cultic ဆၢအီၤနီၤ, မၤအိၣ်ထီၣ်ဝဲအတၢ်လုၢ်တၢ်ပာ်ဒၣ်ဝဲ အတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါဒၣ်ဝဲ အတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်ဒၣ်ဝဲ အထူသနူဒၣ်ဝဲ အတၢ်လုၢ်တၢ်ပာ်ယဲန့ၣ် တုၤဒၣ်လဲာ်လၢလုၢ်ထီၣ်က့ၤ အဖိတၢ်အိၣ်စဲန့ၣ်နီၤ, အဝဲစဲန့ၣ် မၤအါထီၣ်အတၢ်လုၢ်လီၢ်လီၤ. ဒ်အကီၢ်ဂ့ၤဝဲအသိးန့ၣ် တ့ဂ့ၤထီၣ်တၢ်ဂီၤထူၣ်ကလာ်တဖၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အထံအကီၢ်ဂ့ၤဝဲ ဘၣ်ဆၣ်က့န့ၣ်ဒီး မၤဂ့ၤထီၣ်ဒၣ်တၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်လီၤ. အသးဒ့ဒီဝဲလီၤ. အခီပညီ ကသန့ၤအသးလၢကစၢ်ယွၤန့ၣ် တအဲၣ်ဒိးသန့ၤအသးဘၣ်, အသးဒ့ဒီလၢကစၢ်ယွၤ ခဲကနံၣ်အံၤ တၢ်ကထံၣ်န့ၢ် အတၢ်ကမၣ်လီၤ. တၢ်ကမၤလီၤပှီၢ်အတၢ်လုၢ်လီၢ်တဖၣ်, ကမၤဟးဂီၤအတၢ်ဂီၤထူၣ်ကလာ်တဖၣ်လီၤ. မ့ၢ်မးခဲကနံၣ်အံၤ ကစံးဝဲ ပစီၤပၤတအိၣ်ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် တုၤမ့ၢ်တၢ်မၤဟးဂီၤတၢ်မၤလီၤပှီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဲလၢ ပစီၤပၤတအိၣ်ဘၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ ပတပျံၤဘၣ်ယွၤဘၣ်. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး စီၤပၤကမၤတၢ်လၢပဂီၢ်မနုၤလဲၣ်. တပျံၤယွၤဘၣ်, အစီၤပၤတအိၣ်ဘၣ်, တသန့ၤအသးလၢကစၢ်ယွၤဘၣ်, ဖဲဒၣ်အသးဒၣ်ဝဲန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကူၣ်ကျဲၤဖံးမၤဝဲဒၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်မၤလိတၢ်တမံၤလီၤ. တၢ်မၤလိခံမံၤတမံၤအံၤန့ၣ် မဲာ်ဆှးဟးဂီၤ စုၣ်တၤဆှုၣ်, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကမဲာ်ဆှးဝဲ, ဒီးကဟးဂီၤဝဲ, ဒီးတၢ်လၢအဖှံလီၤယဲန့ၣ် ကမဲလီၤဝဲဒၣ် သ့ၣ်ဖိစုၣ်တၤဆှုၣ်အမုၢ်, poisonous weeds န့ၣ်နီၤ, အဝဲလံာ်စီဆှံတဲဒၣ်လၢ poisonous weeds န့ၣ်နီၤ, မဲာ်ဆှးဟးဂီၤစုၣ်တၤဆှုၣ်, ဒဲးဘးစီၤပၤဒိၣ်ဂီၢ်မုၢ်, အခီစီၤပၤ ပှၤလုၢ်တၢ်ဒိၣ်အပှၤဂီၢ်မုၢ်စဲန့ၣ် အတၢ်ဒဲးဘး အဝဲဒိၣ်ဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဖဲအဆၢဖိ 3, အဆၢဖိ ပိာ်မုၣ်ကီၢ်ပဖးပတုၤလၢအဆၢဖိ 3 န့ၣ်နီၤ, အဆၢဖိ 3 ပတုၤလၢ 9 န့ၣ်လီၤ. အဆၢဖိ 3 ပတုၤလၢ 9 န့ၣ် စံးဝဲဒၣ် မ့ၢ်မးခဲကနံၣ်အံၤ ကစံးဝဲ ပစီၤပၤတအိၣ်ဘၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ ပတပျံၤဘၣ်ယွၤဘၣ်. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး စီၤပၤကမၤတၢ်လၢပဂီၢ်ဒ်လဲၣ်. ကတိၤတၢ်ကတိၤ, အၢၣ်လီၤအီလီၤတၢ်, ဒီးဆိၣ်တၢ်တတီဘၣ်, တၢ်စံၣ်ညီၣ်မဲထီၣ် ဒ်သ့ၣ်ဖိစုၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ကျိအကဝီၤအပူၤအသိးန့ၣ်လီၤ. အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်အကျိလၢအဝဲသ့ၣ်ထဲးဝဲစဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲမဲထီၣ်ဒၣ် အခီပညီန့ၣ် သ့ၣ်ဖိအစုၣ်လီၤ. ပယီၤကျိာ်န့ၣ်တဲဒၣ်လၢ ဘင်းခါးပင်, ကလၤဝါကျိာ်န့ၣ်တဲဒၣ်လၢ poisonous weeds, WEEDS, weeds န့ၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ် သ့ၣ်တၤအစုၣ်အိၣ်စဲလီၤ. အဆၢဖိ 5 န့ၣ် ပှၤၡၤမရံဖိကပျံၤတၢ် လၢဘ့ၤသအါဝ့ၢ်, ဘ့ၤသအါဝ့ၢ် Beth Aven န့ၣ်နီၤ, အဝဲဘ့ၤသ့လးန့ၣ်န့ၣ်, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် calf idols နီၤ, အဝဲန့ၣ် ကျီၢ်ဖိ ဒီးဝဲန့ၣ် စီၤပၤ Jeroboam န့ၣ်နီၤ, အဝဲဘှီထီၣ်ဝဲဒၣ် calf idols နီၤ, ဂီၤဖံးအတၢ်ဂီၤနီၤ, အဝဲအံၤန့ၣ်တဲဒၣ်လၢ ၡၤမရံဖိကပျံၤတၢ်လၢ ဘ့ၤသအါဝ့ၢ်အဂီၤဖံးဖိတဖၣ်အဃိလီၤ. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘှီထီၣ်ဝဲတၢ်ဂီၤဒီးပျံၤက့ၤတၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ အပှၤဂီၢ်မုၢ်ကသးအုးလၢအဃိ, ဒီးအပှၤလုၢ်တၢ်အဒိၣ်တဖၣ်ကစံၣ်ဝ့ၤဂီၤတၢ်လၢအဃိ, လၢအလၤကပီၤအဃိလီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ ဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် အပှၤဂီၢ်မုၢ်စဲန့ၣ် ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ် ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲဒီးစံၣ်ဝ့ၤဂီၤဝဲဒၣ်, တၢ်ကဆိၣ်ထီၣ်ကွံာ်အီၤဆူအၤၡူၢ် လၢခိၣ်ဖးလၢစီၤပၤအဒုးတၢ်အဂီၢ်လီၤ. အခီပညီန့ၣ် စီၤပၤလၢအဟဲဒုးမၤနၢၤတၢ်အခိၣ်ဖးန့ၣ် ကမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤဂီၢ်မုၢ်လၢကစိာ်မၢကဲကုၢ်အီၤ, အ့ဖြဲၣ်ကဒိးန့ၢ်တၢ်မဲာ်ဆှး, အံၣ်စရ့လးကမဲာ်ဆှးလၢအကူၣ် တၢ်ဒၣ်ဝဲအဃိလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ကူၣ်ထီၣ်တၢ် ဒီးအဝဲကမဲာ်ဆှးက့ၤလီၤ. တၢ်လၢၡၤမရံန့ၣ် အစီၤပၤဘၣ်တၢ်ဒီၣ်တဲာ်ကွံာ်အီၤ ဒ်တၢ်သဘှဲလၢထံဖံးခိၣ်အသိးန့ၣ်လီၤ. တၢ်သဘှဲလၢထံဖံးခိၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်န့ၣ် နမၤလီၤနစုဒီးဟါမၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ၡၤမရံန့ၣ်န့ၣ် အစီၤပၤန့ၣ် အစိကမီၤတအိၣ်နီတစဲးဘၣ်. ဒီးအဆၢဖိ 8 န့ၣ်န့ၣ် အါဝ့ၢ်အလီၢ်ထီၣ်ထီတဖၣ် တၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်နီၤ, တၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ် လၢပှၤဘှီထီၣ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ်, အံၣ်စရ့လးအတၢ်ဒဲးဘးန့ၣ် ဟးဂီၤဝဲလီၤ. တၢ်ဆူၣ်ဒီးဘီထၢသၢဃိာ်န့ၣ် အဝဲဆူးပင်အမျိုးယဲလီၤ. ဒီးအဝဲဘီထၢသၢဃိာ်စဲန့ၣ် တၢ်ဆူၣ်တၢ်မဲတပီၢ်တပှၢ်ယဲန့ၣ် ကမဲထီၣ်လၢအတၢ်လုၢ်လီၢ်အဖီခိၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤတၢ်လုၢ်လီၢ်ဒီး တၢ်လုၢ်လီၢ်ယဲန့ၣ်န့ၣ် အစိကမီၤတအိၣ်ဒီး တၢ်ဆူၣ်တၢ်မဲတပီၢ်တပှၢ်ယဲန့ၣ် ကမဲထီၣ် ဒီးကစံးကစၢၢ်ကလိ ကျၢၢ်ဘၢပှၤတက့ၢ်, ဒီးကစံးတၢ်စိခိၣ်လီၤတဲာ်လၢပလိၤတက့ၢ်. အခီပညီန့ၣ် လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်ပူၤဖျဲးတအိၣ်ဘၣ်. ကစၢ်ယွၤအတၢ်သးထီၣ်ကဟဲအဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢကစၢၢ်ကလိ ဒီးတၢ်စိခိၣ်ယဲန့ၣ် ကမၤဘၢအီၤလီၤ. အံၣ်စရ့လးဧၢ, လၢကံဘလး ကံဘြဟၣ်အမုၢ်နံၤတဖၣ်လံၤလံၤန့ၣ် နမၤကမၣ်တၢ်လီၤ. အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲအံၤန့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ ဒီးတၢ်ကမၣ်အိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ဒုးသုးဒီးပှၤတတီဘၣ်န့ၣ် ကချုးန့ၢ်အီၤလၢ ကံဘလး ကံလဂၤအပူၤတမ့ၢ်ဘၣ်. အဝဲန့ၣ်ကံလဂၤ, အဝဲန့ၣ်ကံဘလး, ကံဘြဟၣ်တခီဒီး ကံဘြဟၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ, ဒီးလၢ ကံလဂၤအံၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်ကွၢ်လၢစံၣ်ညီၣ်ကွီၢ် အဆၢဒိၣ် 19, 21 န့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤကမၣ်တၢ်, ဒီးအခီပညီန့ၣ်န့ၣ် ပှၤလ့ၤဝံဖိအသံၣ်မါတဂၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤတရီတပါ စံၣ်ညီၣ်ကွီၢ် အဆၢဒိၣ် 19 ပတုၤလၢ 21 န့ၣ်ဒီး အတၢ်အၢတၢ်သီသ့ၣ်တဖၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်မၤလိခံမံၤတမံၤလီၤ. တၢ်မၤလိသၢမံၤတမံၤအံၤန့ၣ် ကမၣ်ခံမံၤ တိာ်ဟးဂီၤ, အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကမၣ်ခံမံၤ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်အတၢ်တိာ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤယဲန့ၣ် ကဟးဂူာ်ဟးဂီၤဝဲဒၣ် ဃုယွၤတၢ်တီဘျုးဘၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ်ဒီး ကဘၣ်ဃုက့ၤကစၢ်ယွၤတၢ်တီတၢ်လိၤ ဒ်သိးဒီးတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ကလီၤဘၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်အလိၤအံၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲအဆၢဖိ 10 ပလၢ 15 လီၤ. ယသးအိၣ်လၢယကသိၣ်ဃီၣ် ဒီးတုၤအစၢဃာ်အသးလၢတၢ်ကမၣ်ခံမံၤအဃိန့ၣ်ဒီး, ပှၤကလုာ်တဖၣ် ကအိၣ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီဒါအီၤလီၤ. တၢ်ကမၣ်ခံမံၤအံၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် double sin, အဝဲန့ၣ် former sin and present sin, လၢညါခီအတၢ်ကမၣ် ဒီးအဝဲသ့ၣ်တပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤ အခဲအံၤစ့ၢ်မၤတၢ်ကမၣ် အဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဲဒၣ်လၢတၢ်ကမၣ်ခံမံၤန့ၣ် the former sin and the present sin, ပှၤကလုာ်တဖၣ်ကအိၣ်ဖှိၣ်ရိဖှိၣ်ထီဒါအီၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ထံကီၢ်အဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကထီဒါအီၤလီၤ. ဒီးအ့ဖြံၣ်မၤသးဒ်ဂီၤဖံးမိၢ်လၢအမၤလိတ့ၢ်တၢ်အသိးန့ၣ် အဲၣ်ဒိးယီၢ်လီၤဘု ဘၣ်ဆၣ်ဒီးယကလဲၤတြူာ်လၢအကိာ်ဂ့ၤအလိၤလီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးမၤဟးဂီၤဘု ယကဒုးဒိးပှၤတဂၤလၢအ့ဖြံၣ်အလိၤ, ယူဒၤကထဲးတၢ်, ဒီးယၤကိာ်ကမၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်အလိၤခဲလၢာ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အထံအကီၢ်ယဲန့ၣ် တဘၣ်လိာ်ဘၣ်စးလီၤအသးလၢၤဘၣ်နီၤ. အဆၢဖိ 12 န့ၣ် ဖးဝံၤ ဖှံတၢ်လၢသုဂီၢ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤ, ကူးတၢ်လၢတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်လၢပှၤထဲးအီၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, သုဃုယွၤတုၤအဒုးဟဲဆူဘၣ်သုလၢတၢ်တီတၢ်လိၤန့ၣ် အမုၢ်အလါဘၣ်လံဝဲလံ. သုထံၣ်လံတၢ်အၢ, သုကူးလံတၢ်ဒဲးဘး, သုအီၣ်လံတၢ်ကဘျံးကဘျၣ်အတၤသၣ်လံ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အၢ, အီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒဲးဘးနီၤ, ကူးဝဲဒၣ်တၢ်ဒဲးဘး, အီၣ်လံတၢ်ကဘျံးကဘျၣ်အတၤသၣ်လီၤ. မ့ၢ်နသန့ၤသးလၢနကျဲ လၢနပှၤအဆူၣ်အါဂၤလီၤ. တၢ်တၢထီၣ်တၢလီၤကအိၣ်ထီၣ်လၢနပှၤဂီၢ်မုၢ်အကျါ, နတအိၣ်တၢ်ဧိၤခဲလၢာ်, အဝဲတအိၣ်တၢ်ဧိၤစဲန့ၣ် အဝဲကဟးဂီၤကွံာ်ဝဲနီၤ. တအိၣ်တၢ်ဧိၤခဲလၢာ် ကဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤအီၤလီၤ. ဒ်ၡၤလမၤမၤဟးဂီၤ ဘ့ၤသအၤဘလး လၢအဒုးသုးအဖၢမုၢ်တနံၤအသိးအပူၤန့ၣ်, ၡၤလမၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဲဒၣ် Shalman န့ၣ်နီၤ, အဝဲထံဂၤကီၢ်ဂၤအစီၤပၤလီၤ. အဝဲကဒုးသုး ပှၤစုၣ်လီၤ ပှၤအမိၢ်ဖိအဖိအလံၤတပူၤဃီလီၤ. အဝဲသ့ၣ်ဟဲဒီးမၤနၢၤဒီး မၤနၢၤမၤအၢမၤနး ပတုၤလၢဖိဒံဖိသၣ်ယဲပိာ်မုၣ်ပိာ်မၢၤယဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးကမၤသုလၢဘ့ၤသ့လးအပူၤဒ်န့ၣ်အသိး လၢသုတၢ်ဒဲးဘးအဃိလီၤ. မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်န့ၣ် အံၣ်စရ့လးအစီၤပၤန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်ဒီၣ်တ့ၢ်ကွံာ်အီၤ ကွဲးလၢာ်လ့ၤတက့ၢ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးအစီၤပၤ အဝဲန့ၣ်ထံကီၢ် ဒီးစီၤလိၣ်စီၤပၤ တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ ခဲပှၤဂီၢ်မုၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အဝဲကဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤကွံာ်အီၤလီၤ. အဝဲမ့ၢ်လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤ သိၣ်လိတၢ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပကဖှံက့ၤတၢ်တီတၢ်လိၤ, ကူးက့ၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, မၤလီၤကလဲဟီၣ်ခိၣ်, ဃုယွၤတုၤအဒုးဟဲဆူလီၤ တၢ်တီတၢ်လိၤအမုၢ်အလါန့ၣ် ဘၣ်လံလၢပဂီၢ်လံန့ၣ်လီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤကိးဒံကိးနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်. ပဃ့ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ. ပၢ်စီဆှံဧၢ, လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤသိၣ်လိပှၤလၢထံကီၢ်ဒီတဘ့ၣ်ညါဟးဂီၤ မ့ၢ်လၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါမ့ၢ်ဂ့ၤ, စီၤလိၣ်စီၤပၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤဂီၢ်မုၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤသဒၣ်ကစၢ်ယွၤ, ဒီးဒ်အတၢ်မ့ၢ်တၢ်အ potential လၢကမ့ၢ်တၢ်လၢယွၤအလၤကပီၤအဂီၢ်အသိးန့ၣ် တမၤဘၣ်, စၢဃာ်အသးလၢတၢ်ကမၣ်ခံမံၤ လၢအပူၤကွံာ်ဒီးအခဲအံၤ, လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ ကစၢ်ယွၤဧၢ, ထံကီၢ်ဟးဂီၤဝဲလီၤ. ပအိၣ်မူသးဝးအဆၢကတီၢ်ဒီး ပကမၤလိာ်က့ၤပကျဲ, ပကဃုက့ၤတၢ်တီတၢ်လိၤ, ပကဖှံလီၤက့ၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, ပကကူးက့ၤတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါကသ့ဒၣ်ဝဲန့ၣ်, မၤစၢၤက့ၤပှၤ, ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပထံပကီၢ်, ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤကလုာ်, ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤထံဖိကီၢ်ဖိတဖၣ်, ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ တၢ်အိၣ်မူအကျိၤအကျဲခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် သုတမ့ၢ်တၢ်ဘၣ်ပှၤကညီအသးတဂ့ၤဒီး ကမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးကသ့ဒၣ်ဝဲ, မၤစၢၤဒီးဆိၣ်ဂ့ၤပှၤခဲလၢာ်လၢခရံာ်ကစၢ်အမံၤအဃိတက့ၢ်, ပၢ်ယွၤဧၢ, အၤမ့ၣ်.